ད་ཤེས། འདི་ག་ཨ་ཞང་ལ་ཅི་འདུག་མེད་ལ་ཅིག་ཧ། ལོ་ཙམ་ཚེ་ཐིན་ཀར་གོ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཨ་ཞང་དགུང་ལོ་ཙམ་སྐྱོད། ཇུ་ལེ། ང་ཡོད་ལ་ཏུ་ཡང་ཀྱ་ནི། ཨོ་ཧོ། 82 ཡིན། ཨོ་ལེ། ཡ་ཚང་མས་སང་ལ་ཅང་ཉེ་ན། ཉེ་རི་ཡ་གཟུགས་པོ། ཀམ་པ་ལ་ཡི་གི་ལོན་པོ་ཕངས་པོ་ཡ་དུ་ནམ་སེ། ཨ་ལམ་པེ་ཕངས་འདུག། ཡ་དེ་ནི་མ་ན། པེ་ནན་དེ་ཤོན་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ད་ཉེ་ན། 82 སི་འདི་གི་ལ་སྟོད་ཐོན་པེ་ག་རི་སྟོད་ཐོན་པེ་ག་འདི་ཤར་ཕྱོགས་སུ་ལེ་ག་འགྲུལ་ཆ་ལ་འོ་རྒྱལ་མེ་ན་ག་ལེ། མེ་ན་མེ་ན་ཅི་ཡོང་ད་ག་ཧ། མ་ཤི་པོ་ཐོ་ར་ལ་ད་ཅེ། ཡ། གང་ད་ཅེ་ཙམ་མ་ཤི་པོ་དང་མཛེ་མོ་ཐོ་ར། ད་དེ་ར་ལ་ཀོ་ལུང་པོ་སིལ་མོ་ཆུ་སིལ་མོ་ས་ཆུ་ལག་མོ་དེ་ཡིན་ནོག་པ་ཡིན་ནང་ད་ནི་རྒྱ་ལ་མེད་ཁ་ལ་བར་དོ་མི་ནུ་བ། ལམ་བུ་ད་ཏི་བི་ཁང་པོ་རུ་འདུག་པ་དེ་ན་མ་ནི་ལམ་ད་ཅེ་ང་ཐེ་ད་ད། ཡ་དེ་ལམ་བུ་མགྱོགས་པ་སྒྲུབ་ཆ་ཟེར་བའི་ཡིན་ནོག་མེ་ནོག། སྒྲུབ་ཆ་ད་འགྱུར་ཆ་ནོག་པའི་ག་རེ་ལེ་ད་ཨ་མ་དང་ད་སྒྲུབ་ཤེས་མི་ཤ་རེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ནས་ཉེ་རང་ང་མི་རིགས་ཀ་ན་བཞུགས་སུ་ནོག་མི་གི་དང་ང་ན་ཉན་པོའང་མཇལ། དེ་ནས་ཡང་སི་ལོག་ཙམ་པའི་ལོག་ལམ་ཡང་ཉེ་ཆ་ཉན་པོ་སྐབས་ཤིག་ཐོབ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ནས་རྟའི་གི་ཉེ་ཆ་རྟ་ཅི་ལོ་སྨན་གུན་བཀལ་ལེ་དེ་ནས་འོད་ཟེར་གུན་བཏང་སེ་དེ་རིང་ལོག་སེ་སྐྱོད་འདུག་པ། དེ་ཉེ་རང་སྔན་མ་ནང་འདི་གའི་སྐྱོད་ནས་ལོ་མང་པོ་ན་ཡིན་ན་ཡང་ག་ཟུག་ཤིན་ནས། ཀ་ས་ཀ་ལེ་ཇུ་ད་ང་ཅ་ཨི་ཁ་ཡོང་དེ་ད་ལོ་ 3 ཟིག་སོང་ཀ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། མ་ནི་མན་དུ་ཟུ་ཁྱོངས་ཏེ་ལེ། ད་མན་པུ་ཉི་ཅ་ཁྱོངས་ད་འདི་ལེ་གི་མ་ལ་འདི་ཕི་རོ་ཁ་བཏང་ན་སྣ་ཐོག་སུ་པ་ལམ་འགག་ཤ་ཞིག་ཅན་ཡིན་ནོ་མེ་ནོག། ད་ཡུ་ཅི་ག་ནོག་པེ་ཀ་ལེ་ཡུ་ལ་ཐོམ་པོ་སོང་པེ་ཁོ་ན་ཅང་ང་ཟུ་མེ་ཀག་ད་དང་དེ་རིང་སྟོང་ཀ་ནོག་ང་ད་ཨོག་ཊོ་བར་ནོ་བེམ་བར་ནི་ཕ་ལ་ནམ་ཁ་བཏང་ཁྱོན་ཅང་བ་རོ་ས་མེད་ཀག་ལེ་ནམ་ལྟི་ཆེ་ནེ་ཨི་ནམ་བོ་ཏིག་ཆེ་ནེ། དེ་ནས་ནི་ང་ཞ་ཞིང་ཆེན་འཁོར་ད་ཚ་རག་དོ་ནི་ཡང་སང་སྤོ་ནི་ཟུ་གྲོགས་པོ་བཞུགས་ཏེ་ཡོང་ལེ་དགུན་ལ་འོ་དེ་དར་རེ་བཞུགས་ཏེ། ཨ་ཆ་ཆ་དར་དགུན་ན་དེ་ཡང་ཁྱོངས་སེ་དེ་མི་ནི་དག་ས་ཡིན་ན་ར་ཤན་དགུན་ན་སྐྱ་གུན་ར་ལ་གུན་པ་མ་སྐ་ལ་བ་དོ་ཕི་མ་ནང་མ་འདུག་འདུག་སྐ་ལ་བ་སན་ཏེ་བ་ལ། འདུག་ད་དགུན་ན་ཁོ་ན་ཨོག་ཊོ་བར་ནོ་བེམ་བར་ན་ཡི་ས་མ་ཁག་སྟེ་ལྟ་བུ་ནི་ལ་མ་ནི་ཧང་པ་སྟི་ཡུན་པུ་ཅེ་ཇིང་ནང་དུ། མ་འཇིགས་པ་འདུག། མ་འཇིགས་པ་ཡ་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་ང་ད་ཡང་ཀ་ལག། ཡ་མ་ན་ཀ་ལག་ད་ང་ཡོང་ཚར་ཡ་འདྲེ་དེ་མར་ཀ་ལག་འདྲེ་ཨ་ཞང་མཚན་ནི་ཅི་རུ་ག་ནི། ལོབ་བཟང་། ཨ་ཞང་ལོབ་བཟང་དེ་ནི་ཉེ་ན་དག་ས། འདི་ག་ན་དག་ས་འདུག་གི་འདི་ག་ན་བན་ཅིག་པ་ལྟ་སྐྱོད་ནས་སྟེ་ག་ཅོ་ནས་སྐྱོད་དག་ས་འདི་ག་ཞབས་དྲུང་ལ་སྐྱོད་འདུག་པ་དེ་ནས་མ་ན་ང་མ་ན་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ཉེ་ན་འུ་རིག་ཅན་ཚབ་མགྱོགས་པ་རྒྱལ་ཁམས་ཅན་ཟིན་པ་ང་ན་འུ་སྟུམ་ཡོག། ཉེ་ན་མ་ཏི་པི་མ་གོ་ན་འགྲུལ་ཆས་པོ་ང་མ་ན་ཡང་ཧེ་རན་ཚོ་རག་པ་ཅང་ཆེ་མ་ན་གོ་ཚག་བཏང་མ་ན། བཏང་མ་བཏང་མ་གོ་ཚག་བཏང་མ་མ་ནི་ང་ནི། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། དེ་ཉེ་རང་མ་སྐུ་གཟུགས་དྲང་པོ་དུ་ལོ་ 82 སོང་སེ་འདི་ག་ཨི་ལ་སྟོད་ཐོན་པེ་ག་འགྲུལ་དགོས་ན་མ་ན། དེ་ནས། ཧྲེ་ལོ་པ་ཡིན་ལོ་ཧྲེ་ལོ་པ། ཨོ་ 80 དེ་ནས་གྱ་ཨི་གཉིས། ཟུག་གུ་ 82 སོང་པ་སང་ན་ད་གཟིགས་སང་ཡང་ང་ཏང་ཟངས་དཀར་རི་དཔོན་པོ་རེ་ཡང་སྐྱོད་དེ་འགྲོ་རེ་ལ་ཀོང་ཉེ་ཆ་ཐུགས་བསམ་སེ་ཐུགས་སྣང་ས་ཟེར་ངའི་རུ་སྐད་ཅིན་ཟངས་དཀར་རི་དཔོན་པོ་ཀུན་ན་སྙན་ལམ་མ་འཕྲོད་དེ་འགྲོ། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཚོགས་རང་ཉེ་ཆ་མ་ན་སྨན་ཁང་ཅིག་ཁེ་ལབ་ཅིག་མེན། ཉེ་ཆ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། དེ་ནི་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་འཕྲོད་བཅུག་གོ། ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོ་སང་དེ་ནི་དེའི་ལོ་ 82 པ་ཁོང་འདི་གི་འགྲུལ་དགོས་ན་མ་ན་སྐལ་བ་དོ་ཡིན་ནོ་མིན་ནོག། དེ་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་དེ་འགྲོ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཚོགས་ན་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོ་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཆ་དེ་ལམ་བུ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག། དེ་ནི་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་ཆེ་ལག་གི་ན་ནི་དགོངས་པ་སལ་ལེ། ཨ་ཞང་ཀུ་ལེ་སྐྱོད་ད་ཡ་སྐྱོད་ད་ཀུ་ལེ་ཡོང་། ཡ་ཇུ་ཇུ་ཇུ། ཡ་ཇུ་ལེ།